Ndăch rup ueh ta bri yôk bri yang, tu dak jâng dak, gay ma ueh uănh ta ntŭk bri Amêrik, US. Ta nơh si ma gâp ŭch mpơl lĕ nau rup ntŭk hăn ta yôk, tu dak jâng dak, bri lŭng, ntŭk kao snow. Jêh ri tâm ăp ndơ êng êng ngăn geh ndăch rup sŏk tă bơh mpơl tâm bri yôk, năp ma geh mpôl ƀon lan gŭ, mpôl chiăp biăp, phung tâm trĭch, jêh lĕ ndơ êng êng geh, jêh gâp ŭch mpơl nau rup, gay ma geh nau goh ndeh, bâr ngrông, nau goh ŏk Yamaha, jêh lĕ ndơ kông rêng, jêh ri mbuăt nŭng, jêh ri tâm mbuăt, nkoch dak, jêh ri rŭng kao si tâm nar khay 12, 11, yor ta bri Amêrik păng geh kơt nây si gle ntơm rŭng, jêh ntơm nêk, ntơm geh trŭnh kao snow tă bơh trôk tâm nar Brah Yêsu jŭr deh, tâm rnôk năm kăl e nơh. Yor ri bu ndrel nau ueh uănh, gay ma geh nau bâr goh, mŭnh mprơ, nau tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Yêsu Krist, Kon Păng trŭnh ta neh ntu, gay ma kon bunuyh gĭt năl moh Brah Yêsu jêng Nơm tâm rklaih. Yor ri ta bri Amêrik păng kăn păng geh nau mpơl nkoch âk ntil tâm dăch ta nar Noel, ri gâp ŭch gay ma mpơl nau, mpơl nkoch bri ndrel ma nau goh ndeh ta ntŭk, jêng lah geh mpơl nau đê̆, lah ueh lĕ rngôch. Phung he kăp iăt jêh uănh nau rup, lah ueh lĕ rngôch. Geh ƀon lan tâm bri rlung njâng yôk, jêh geh ma yôk tâm rlung geh ƀon ndrêch, jêh ri geh mir ba, geh trong rdeh khân păng hăn ueh. Ntŭk a jêng bu vay jan ăp ntŭk bri yôk bri yang geh gung geh trong khân păng, bri dak ueh, ntŭk rêh jêng mât bri mât dak, klang yôk klang nor khân păng, ueh bri dak khân păng. Ta nơh gâp ŭch mpơl nơh gay ueh uănh tâm bri phung Amêrik a, jêng âk ngăn ntŭk pâl rlưn ndrêch, ueh ngih jay păng ƀoi ntŭk gŭ khân păng. Lah ueh rngôch jêh khân may kăp uănh jêh lĕ ndơ a jêh gâp ŭch gay mpơl nkoch dơlê̆ dơm tâm nar Noel. Jêng lah âk nau mpơl rup mŭnh mprơ, jêh ri tôk khan tôk ri khân păng geh maak gĭt vơt dơn tâm nar Noel. Merry Christmas. Lah ueh lĕ rngôch.